اشاں ہیر نیست۔ آزمانکار جے ایم آزات۔ ماسی شراتون ءَ لوہیگے سرا ات، مرکی موجینتگ ات ءُ گوں وت جوڑان ات کہ لوگانی نزیک ءَ بلو مہناز ءَ آرا مان ترینت۔ ہاں شراتون، کجا بوتگ ئے؟ لوہیگ ءَ چے مان؟ اے لوہیگ ءَ آک ءُ پر مان نیست، ہالیگ اِنت۔ شراتون ءَ وتی مرک گنتر مجینت ءُ پہ نادلکشی پسو دات۔ یے، گڑا زر چیا گپتگ ئے ءُ تو کجا بوتگ ئے؟ بلو مہناز ءَ پدا جست کت۔ من بی بی ءِ لوگ ءَ بوتگاں۔ دان ءُ بانکلک گراستگ ءُ برتگ۔ آئی ءَ پہ بیزاری پسو دات۔ شالا، گڑا ترا بی بی ءَ گور کتگ، تو گل بو بو۔ انگت برانز گپتگ ئے؟ مہناز ءَ کندت ءُ گوشت۔ اے بی بی نوں آ بی بی نہ اَنت، اے دیگی نہ اَنت۔ شراتون ءِ توار چہ پیسری ءَ نرمتر ات۔ چون باریں؟ مہناز ءَ پہ حیرانی جست کت۔ من ءَ سوبی بی بی ءَ گوانک جتگ ات کہ مرچی منی چکانی دل دان ءُ بانکلک لوٹیت۔ شراتون ءَ کسہ دیم ءَ بران ءَ گوشت۔ من بی بی ءَ را گوشت کہ دان انگت منی کرا سیر ءُ نیم سیر در کئیت، بلے بانکلک بزاں نیست۔ گڑا بی بی ءَ گوشت، بانکلک بزور، پدا بیا ادا ترا زراں دیاں۔ گڑا اے وَ زہر گرگی گپے نہ اِنت۔ مہناز ءَ آئی ءِ گپ ءِ درنیام ءَ دور کت۔ تو گوش دار یے، اشتاپ مکن۔ شراتون ءَ گپ پدا بندات کت۔ منی کرا سہتی ءِ 200 کلدار ایر ات کہ گوشان ءَ قریشی ءَ دیم داتگ ءُ گوشان انگت من قریشی والا ءَ را نہ داتگ۔ پمیشکا ہمے زر منی کرا اتاں، من زرتاں تو بانکلک کتاں ءُ وتارا کشت پہ ایشانی گرادگ۔ پدا چہ ہمدا سرا کتاں، داں برتاں بی بی ءِ لوگ ءَ سر کتاں۔ گڑا ترا امیتیں بی بی ءَ شر گور کتگ؟ مہناز ءَ پدا آئی ءِ گپ نیم بندگ کت۔ شراتون ءَ پہ زہرکنی دست پندول ءَ بران ءَ گوشت کہ اودا من بانکلک داتاں، بی بی ءِ جند ءَ وَ ترکگ نہ کت، بلے نماسگ ءَ را زاناں پیسر ءَ شیوارے کتگ ات کہ نماسگ ءَ اے بیستی کلدار پہ من شہارتاں ءُ من وتارا چو پنڈوکے ءَ گمان کت ءُ واترتاں۔ تنا وہدے شراتون ءَ گپانی میان ءَ ایر کتگیں لوہیگ پدا چست کت، سرا کت ءُ رہ گپت۔ بزگ! مہناز آئی ءِ نیمگ ءَ چاران ءُ ریش کندان ات، داں آ وتی لوگ ءَ پترت۔ ہلاس۔ پہ بلوچی وشیں شعر ءُ شاعری یا آزمانک ءُ نبشتہ ءِ گوشدارگ ءُ چارگ ءِ واستہ چینل ءَ الم سبسکرائب بکنیں۔